Dangu riki mata mbaha eti da bata patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Bande tadi ana kuna Miri, malam datang maya. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga, Ama ba pamenggau la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. La rehi na yena Miri, ba manyaka la patingrong na pulu peka li panau. Mata arua kondu tundaki perma oro kama dang na mau Tuhan. Makarai kau yena de peruku na tutu dang tanji malanggu la mendapu mu, kana dang pelatan tamuna Miri Yehu Karitu. Na punduk peka kuna kapapa riama. Amin. Angu mbuhanggu, na pulungu na padihanda la rehi na yena, welingu la Buku Wasiatu, na pingina na wai ngera wai tanggunda. Na Kawunga Timotiu, la kau dupa 3, la mata 14, la mata 16. Na pamanginjurunda, jiadu jiaka la mata 15 na, na mapana: Jaka ku enda pu, kambada pingunyaka jaka nggiki na wanda badi, ba taluri ba kuru umana i Ala ta. Nuna, kabunguruna i Ala na maluri. Na kabunguru yena, ma kamba kambaniru ndolakuya, jiaya na mandiamaya na li paajaru na mandeningu welingu lai Ala. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, ninya na panaunguna na mamanggana. Narihi hamu ningupa jaka takarioku okodungu welingu jaka tapaundangu a. Na ihina, nangguluna na tau nakaruhiya na latana na makawandihu, jaka nggara na maluhangu, nda jiaya na karioku a anga. Kanadu, na tau, ba napamudaya jaka nakarioku. Taka nda jia ramuda ana na paua, paluahanya jaka nggaraya na paundana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Pauluhu napanaunya i Timotiu. Jiapa kai, ka jia ra enda puna na takanggu, taka i Timotiu pandaingu mana ba narimanya na lurina, ba beri kabunguru la kuru umana i Ala. Jiaka ndia, kabunguruna i Miri ya. Na ihina na lurina, pandainguma ba napawua na matubangu, dangu napalaku pahamumanya wanya na hori luri na matumu. Nyuna malangatakaya ba napahakahinya hanggangu la pinu tana, kanadu i Miri Ala na maluri, ba ninya dangu ba narama dalu la eti wikina nyuna. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na paaunguna dangu na panaunguna i ana papalaku manuya nimbihu na rihi. Nimbihunda nyuta bu ba nda kuru umana i Ala, jiaka ndia kabunguruna i Miri. Jambulu ana nyuta, ba tangalanya na manangu, dangu nakulipunanda i Ala na malangataka. Dangu napaau mbu nda nduma la pahakahinya hanggangu la pinu tana, dangu nggikina wana manjakuna na luri, dangu na kariokunda na mahamu, ba mbada kuru umana i Ala dutaka. Jia ba tunanu. Nimbihu kuru kabunguruna i Miri, pandai mana badi ba tapaitanguya na hori luri na mahamu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Malangatakaya, jaka napahakahingunda, ka tapajilikunya na hori luri na mahamu. Jiaya na mapahilunya na pinu tana. Nda jiaya na karioku na maaanga. Lati kabunguruna i Miri mamangilu maya, la kali baru banjarunda nyuta. Ba tuna, jaka nimbihuna na anggota, ka napahakahinya na wai ngera napajilikunanya na luri na malangataka. Amin. Malangatakaya. Halanga nyaka Miri la patingrung na pulu peka li panaumu, mata ro kaputu uru londa lima ro kama dangangu matua ma. Kalupangu la dalu ba mapalaku na lurima, dangu paweli etima ba makatakuya na pulu peka li panaumu, dangu paweli etima ba mapalakuya. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu, makarai kau mamonunggau, do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, kuputunu na padihanda la rehi na yena. Ambu maruamba du la pa-like, subscribe, dangu matawa ba tapangalanya na padihanda la rehi na yena la angu mbuhanda, mbu ndaba ndaka na tau na mapawai lai Miri Yehu Karitu, dangu na marinjungu la patandaya i Miri. Kanadu nyuta, ba tamarianga pandulangu la dalu ba tabobaruya na puluna Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka napapurunda wai mangulungu wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.